Produce jaŋ meŋ ye a loŋ ko i si ke ǹ ye peresidaŋo ti, i ye ke ǹ ye gofanoo ti, i ye ke ǹ ye minisitaa le ti, i ye ke ǹ ye palaasitiyolu ti, i ye ke ǹ ye bisinesimaanoolu ti. Aniŋ wo te ke noo la karaŋo kooma. Karaŋo duŋ, karandirilaa le ka a soobeeyandi karandiŋolu ye. N lafita wo karandirilaalu ka a tijaali fanaŋ ali si wo kalamuta, ko ñiŋ buŋo loota wo le kamma. Wo to kumoo la sutiyaa kaŋ, m̀ be a fo la moo bee bisimilaa ali la Busura saatewo to. Alamaa m̀ bee maabee la ñiŋ ñoŋ jamaa la, niŋ bi naa karammoo, niŋ bi naa upgrade la to grade 12. Alamaa m̀ bee maabee la, aduŋ ŋa a jiki ko a be ke la le. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ali a baraka. Ali a baraka. Alikaaloo, ali ŋa buloo dii alikaaloo la. Alikaali baa, a baraka, i la diyaamoo seniyaata le. A ñiiñaata. A kontaanoo warata. Alamaa i ye duwaa muŋ ke a niŋ i la ŋaniyoo, alamaa Alla ye wo timbandi. Foloo, janniŋ m̀ be diyaamulaa doo kumandi la, task force committee i ko i ye presentation le soto. I lafita ka muŋ dii MRC Holland moolu la. Task force, ali futa naŋ. Ali ŋa buloo dii task force la. Yeah, they are giving a presentation. Oke, ali ŋa buloo dii task force moolu la. Ali la dookuwo ñiiñaata le. N kontaanita. Kontaan nañ si yow, si yéen bu baax a baax. Waaye task force ñu ne dañ am lu ñ indi pour jox MRC Holland, mooy Henrietta ak jëkkëram. Nañ leen jox loxo. Task force, burokabooli buseset, bujajak, kucicik haftaane almanje. Wesen jillew ñanaw jillew, jillew, jillew. Kankan kontaani yemak. Task force, di burokaboolu bajaka banji kaña. Emite kaane, emite caamu di siŋaniyaa soolu sajakas. Di buroka banjonde kaane be jaw facile te esukey. Jillawa uncle, pare esofosof, enice-nice, ejajak. Jillawa lo. Emite ekaane, emite ewuno simayay, o di aseka oola di kurokak koola buron di dimbayay yola. Emite ekaane, emite ewuni simayay, di ewuni kajamoorak, di ewuni kafelak, di ewuni ejiyey di jata kendiyay, ekoli wanu baje be rek tatu. Yeah, thank you very much, Mister Bojang. Ko ali ye a je ñaameŋ, Busura Task Force, wo le fele be ñarandiroo ke la Holland France Holland Foundation, MRC Holland Foundation la boss aniŋ a la musoo, i fele be ñiiñandi kaŋ bii. A fele koronto nako. That's very nice. He's now in haste. As you can see, they are all putting on blue. Very nice. Yeah, we can all attest that it's very nice. So m̀ be moo bee tentu la, m̀ be Busura Task Force fanaŋ tentu la, m̀ be i jayi la ì la dookuu ñimmaa i ye miŋ ke. Thank you, Mister Bojang. Ali ŋa buloo dii Ñima la. A ñiiñaata le. A betiyaata le. A ye a muta le. Alamaa Alla ye a joo. A ye kayiroo dii a la. A ye siimaayaa dii a la. A ye jaatakendiyaa dii a la. Busura Task Force, ali la dookuwo ñiiñaata le. N kontaanita. Alamaa Alla ye ali joo. Alamaa jawoolu ye kori ali ma. Alamaa ali ye hamoo muŋ soto ka Busura samba ñaato, alamaa Alla ye hamoo dii ali la. Alamaa n faŋ maa loŋ saayiŋ m̀ be muŋ ne fo la saa. Ali a fo ali amiin. Ñima, ñiŋ ne mu Ñima Sonko. A ñiiñaata. A betiyaata. No, ali nataaloolu taa, a ñiiñaata le. Alamaa Alla ye kayiroo jindi i kaŋ aniŋ i la famili muumee. Buuba, m̀ be i kumandi la fanaŋ. I ko i ye naa ñaato. Wo le mu kontarakitoo ti, muŋ ye ñiŋ buŋo loo. Ate fanaŋ a la dookuwo ñiiñaata le. Ì lafita ka a ñiiñandi, ka a parendi. Ali Buuba juubee, ali buloo dii Buuba la. Ñiŋ ne mu moo ti muŋ loŋ ko a niŋ a la dookuulaalu ye ñiŋ buŋ baa loo, i ye sukuloo bee ñiiñandi. Ñiŋ ne mu Saane Balaamaŋ Kumbali Fiŋ, ali buloo dii a la, a niŋ a la dookuulaa muumee. M̀ be a fo la task force, ali niŋ baara. Alamaa ali la kuwolu bee. No yiiroton nii ko welo-welo tan woni ɗoo. Ko Busura Lower Basic School men woni yaade. MRC Holland Foundation, yeesoojo Holland Foundation on e moodi makko, ɓe ɓornani mo conci hakke weltaare, jarnugol mo ñalaande nden. Mbokk yi, yéen a ko gisandoo, kontaante rek, kontaante rek. Ndi school bi ñu leen taxawal, MRC Holland Foundation, seen président bi di Ñima Sonko, Henrietta, mook jëkkëram, moom lañ solal nii. Jërëjëf. Takisi fosi yo. Basuŋaali nimbara baba, basuŋaali nimbara kamben kafo. Barkali. Eh, dan sorga. Nimbara, kamben kafo. Mbisamba sunfo. O kamben kafo luwo, basuŋaali nimbara. Soriyan be maari banta be ŋaarara lo be kat koloŋ kujen bente. Wallahi Fatu Jaji nimbara. Salamun salam aleka, o basuŋa nimbara. Njay jasan Njay. Surwal teeroo. O kamben kafo moolu watuŋa. Njay jata Njay, thank you very much. Thank you. Ali nimbara. Yoo, jali, a baraka, a baraka, a baraka, Alamaa i joo. Waatoo ti jee. Niŋ i bota jaŋ i ka taa dulaa doo to. Foloo foloo, m be task force muumee kontoŋ na. Diyaamulaa doo muŋ ka naa, wo le mu task force la seketeri ti, i ka muŋ kumandi Aliyu Suusoo. Ate ye kuma le soto, a lafita ka muŋ dii moo-wo-moo muŋ be jaŋ na. Asalaamu aleykum, m be moolu bee kontoŋ na. Janniŋ m be diyaamoo kumaasee la, m be daaniroo ke la, n si moo so duwaa la miŋ ye a loŋ ko n niŋ ate le ye ñiŋ kuwolu kurukuru ñoo la. Saatee la barama baa le fanaŋ mu, a loota n fee kabiriŋ m be kuwolu kumaasee, bari bii Alla maŋ ate niiji puru ka a niiboo a ye futa ñiŋ luŋo ma, wo le miŋ keta Aliyu Jeeju ti. So m be moolu daani la puru n si duwaa a ye, fo Alla, wo maarii a taata daamiŋ, Alla si a taadulaa fisayaa boodulaa ti. Alla si neemoo niŋ kafaroo futandi a ma. Ŋa Salaatul Faatiha taa a ye. Bisimilla. Yoo, salaamu aleykum, m be gofonoo kontoŋ na. Kontondiroo kumaasee la gofonoo la. Ate maŋ tara jaŋ, bari a la noomalankoo bi jaŋ ne, m be a kontoŋ na. M be Brikama Area Council caamaanoo kontoŋ na, a maŋ futa noo ñaa-wo-ñaa, a buloo deteta. M be saatee alikaali baa kontoŋ na. M be miidiya hawusuwolu kontoŋ na. M be Iburayima Sonko meŋ keta Pankarsi aniŋ a nomoñoo bee kontoŋ na. MRC Holland Foundation bee tooyaa la. M be saatee a la pirinsipaloo kontoŋ na. M be saatee moolu bee, maabeelaalu bee kontoŋ na. M be a fo la, ñiŋ keta n ye seewoo baa le ti. Busuraa, niŋ i ye i miira, Busuraa karambuŋo loota, kabiriŋ 1964 le Busuraa karambuŋo loota. Bari wo taayimoo, n na alifaalu minnu ye a loŋ ko wolu le ka naa nuŋ karaŋo la, moo-wo-moo ka i la siiraŋo daraa naŋ suwo le kono. I naa, i ye naa karambuŋo to, niŋ i jiita, i la siiraŋo sika, i naa i seyi suwo kono. Bii niŋ wo naata fo alihamudulilaahi. Kuyandiŋo i ka wo le loo, ali ka sii wo le koto ali ye karaŋ. Bii wo te keriŋ fo buŋolu be looriŋ, wo to mu Alla tentu baa le ti. Alifaalu, i la duwaa jaabita ntelu ye ne bii. M be a fo la alihamudulilaahi rabil aalamiin. Kabiriŋ saatee la loo niŋ bii teema, hedimasta foloo meŋ be nuŋ jaŋ, meŋ keta Tafaa Sow ti, ka naa fo bii meŋ be ŋ yaa jaŋ, meŋ keta Misi Saabe ti, alihamudulilaahi, hedimasta 25, ñiŋ meŋ bi jee wo le keta 25njaŋo ti. Wo le mu kayira kuu baa le ti. Iburayima Sonko meŋ keta Pankasi ti, a niŋ a la nomoñoo meŋ naata teŋ, meŋ keta Henrietta ti, i ye meŋ ke, n te a bee fo noo la, n te a banna noo la fo la, because moo miŋ ye a loŋ ko i ko a ye ko n suulata deemaaroo la, i ye a fo a ye, waati-wo-waati a be looriŋ puru ka i maakoyi. Classroom wooroo i ye minnu loo moolu ye jaŋ, i murunta i boohooloo siŋ moolu ye puru ka a je ko karandoo dindiŋolu kana bataa kuwo soto. Puru karandoo dindiŋolu kana bataa kuwo soto. Alhamdulillah, wo mu seewoo baa le ti. Aduŋ n jikita ñiŋ na ko tumandoo be a to. A si ke noo, i ye a loŋ daanirilaa ate buka pasi. A si ke noo waatoo doo be jee, niŋ i maŋ koronto, i ka kuu doo fanaŋ soto i maŋ i yillaa miŋ na. Bii moolu ye meŋ-wo-meŋ ke jaŋ, maŋ feŋ ke meŋ tambita ñiŋ na, wo le be ŋ hamoo to puru ka a ke. Kaatuŋ i ko hadamadiŋo, niŋ moo ka i koo maa, i fanaŋ ka i karoo maa ye ne. Niŋ ate ye i maakoyi niŋ ñiŋ bundaa doo la, i fanaŋ ka bundaa doo maa ye ne. So m be a fo la moolu ye ko m be moo bee tentu la, m be moo bee jayi la. N si a fo i ye ko Iburayima jambaaroo le a ti, kaatuŋ musoo, niŋ i ye a je a be sawari la ka feŋ ke, a jamaa baa be jee de, a ka suŋ ko kewo le sonta. Niŋ kewo ye, niŋ a be buŋo kono, a ye kumoo doo fo, a si ke noo hani i lafi kuu doo ke la, moo bisi waasa noo. M be a fo la Iburayima ye ko a ye a baraka baake. Comme tubaaboolu ka meŋ fo doroŋ, behind every successful man there is a successful wife ahead. So behind every successful wife also, I believe there is a very handsome and successful man. So with that, in regards to that, we will say a very, very big thanks to the couples. We can't even say how glad we are, because definitely this is something that Busura has been yearning for so long. Ñiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko meeta daaniroo la le. Because niŋ i ye a juubee, tooñaa tooñaa, n na wuluulaa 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 i ka ñiŋ ne duwaa ko nte ŋa bataa meŋ taki, alamaa n diŋo kana a taki. Niŋ ite ye siiraŋo sika, i naa ka naa karambuŋo to, bii i diŋo ka naa, a ka duŋ siiraŋo kalaasurumoo kono miŋ ye a loŋ ko bunjaŋo le santo. Busuraa karambuŋo bunjaŋo, ŋa a maŋ ñineŋ foloo ti m be miŋ jewo la. Wo mu alhamdulillah baa le ti. Bari m be a fo la Saane Kundankoolu ye ko i si i hakiloo tu niŋ i be sele la santo de, i kana taa parakas. Yoo, n na ñiŋ fanaa m be meŋ fo la jee, m be tentiroo kayiroo fulandi la ka taa n na saatee alikaali baa ma. Alikaaloo a ka loo n fee le waati-wo-waati, moo miŋ ye a loŋ ko waatoo doo bi jee a faŋo ka a la motoo taa puru ka iransoolu doo roŋ. Wo mu kayira kuu baa le ti. A bota wo la, alifaa, saatee alifaa miŋ ye a loŋ ko ŋa ate le muta n na keebaa ti, ntelu faŋolu la kafoo faa, meŋ mu Misita Amudu Njaayi ti, aniŋ a la musoo, i be looriŋ n fee waati-wo-waati. N na alifaa baa fanaŋ meŋ keta Maalandiŋ Saane ti, m be a fo la a ye m be a tentu la, m be a jayi la, aniŋ Iburayima Sonko. Jamaa baa ye a loŋ ko keebaa soobee le la. Ñiŋ mu moolu le ti minnu ye a loŋ ko n te moo bee tentu noo la, bikosi ñiŋ keta ñaameŋ, niŋ i ko i be toolu konti la jaŋ, moolu doolu be jee miŋ ye a loŋ ko i te wo too fo noo la, bari i ye a kata le. Hani moo miŋ ye a loŋ ko i jii paani kiliŋ ne sika, i naata, i ye a kafu ta moolu ma, i ye a kata le. Wo to m be a fo la saatee moolu ye m be i tentu la, m be i jayi la. Bari saatee musoolu, ali ka a loŋ, m maŋ a loŋ fo i ye a kalamuta le fo i maŋ a kalamuta, wallaahi ñoŋ te i la. Kaatuŋ musoolu mennu ye a loŋ ko i niŋ kewolu ka beŋ, i ka i tewo siti puru ka bindee ke, tooñaa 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 ñoŋ te wolu la. I ye n daŋ jiibiyo la, i dammaŋ ne ka wo ke. Bari bindee meŋ ko m be a buusi la i bulu, i balanta, m̀ maŋ niŋ i be, i ka deŋ ka bindee wo fanaŋ ke jaŋ. Jaŋ m be a tooñaa, saatee musoolu, m be a fo la ali a baraka baake. Yoo, ŋa moolu bee tentu, ŋa moolu bee jayi, time kiipalaa ko tayimoo banta le, ali a baraka baake. Yo, a baraka, Aliyu. Mbe moolu fanaa daani la, muŋ ka diyaamoo la, ka a fo i ye le ko waatoo ti jee. Niŋ mbe diyaamu la, dukare ŋa a sutiyandi, ñinoolu ka taa dulaa doo to, aduŋ wolu fanaa be i batu kaŋ ne. Mbe diyaamulaa doo muŋ kumandi la, wo le mu Mothers Club la peresidaŋo ti, muŋ mu Abisa Jeyite, puru a ye kuma sotoŋ soto a be muŋ fo la. Ali ŋa buloo kosi Mothers Club ye. Bikosi musoo i la loodulaa a ka wara baake le. Daa-wo-daa musoo la loodulaa a ka semboo soto le. Bisimilaa. Mbe moo bee kontoŋ na jaŋ. Saatee alikaali, alimaame, luntaŋolu meŋ bee naata, dayirekitoo, mbe moo bee kontoŋ na. Nte wo fo kontaanoo de. N kontaanta baake le. N na dindiŋolu ka bataa ñiŋ siloo kaŋ ñaameŋ ka taa ka ruŋ fo Peñem. Niŋ ali ye n maakoyi gireeti 7 la ka taa fo gireeti 12, mbe wo kontaanoo faŋo te, a maŋ kumbaloo kono faŋ mbe dameŋ to. Mbe Busuraa fondinkeelu bee kontoŋ na i la ñoomutoo. Allamaa Alla ye a samba ñaato. Allamaa Alla ye a samba ñaato. Allamaa saatee yiriwaa. Allamaa n na karammuŋo yiriwaa. Nte kontaanta baake le faŋ baake, baake baake faŋ. Mbe moo bee kontoŋ na, mbe n na hedimasa kontoŋ na. Mbe Misa Sonko naa la musoo bee kontoŋ na, mbe moolu bee kontoŋ na mennu bee naata jaŋ. Yoo, nte la kumoo danta jaŋ, n maŋ jamfa baake. Ala baraka, Ala baraka. Yaa, a baraka baake. A baraka baake, Abisa Jeete. Komi ŋa muŋ fo ye, doo muŋ ka naa wo le mu donkililaa ti, sikuuloo la Press Club. Wo le ka naa. A ye donkilindiŋ le soto, i lafita ka muŋ yitandi moo wo moo muŋ be jaŋ. Press Club, Jaata, i niŋ i la moolu, ali funti naŋ. Malaŋ Sambu, Jaata aniŋ Malaŋ Sambu, ali bambali naŋ. Taayimoo ti jee, moolu ka taa le. Ñinoolu ka taa dulaa jaŋ ne. Ali funti naŋ, Mister Jaata. Malaŋ Sambu. Malaŋ Sambu. Mister Jaata, Malaŋ Sambu. Mbe hakoo boyindi la baake. Kontondiroolu be ke kaŋ ne ñoo ye. Wo to kamma, nte kontaani noo la fo ŋa ñiŋ moolu meŋ ye a loŋ ko ŋa i soto jaŋ a daliiloo walla a sababoo, fo ŋa a maarii kontoŋ. Wo le mu Seeha Aba Jeeju. Seeha Aba Jeeju. Ñiŋ ne ye Busuraa niŋ Iburayima Alaaji Pankaas, ate le ye ntolu coki ñoo la a la musoo la wuluwo to. Wo to Mandinkoolu ka a fo meŋ na, niŋ i takita i boyita i ye senoo tomboŋ, i kana i boyi dulaa jiibee, i taki dulaa le jiibee. Wo le mu Aba Coŋ Aba Jaayu ti. Moo kende baa, lafita moo bee ye a kontoŋ. A barek, Iburayima, a barek. Be hakoo boyi n na. Thank you. This is the Press Club of Busura Lower Basic School. They have a very beautiful song. Good afternoon to you all. Good afternoon. Good afternoon to you all. Good afternoon. We are here to entertain you to you all. Good afternoon. We are here to entertain you to you all. Good afternoon. Good afternoon to you all. Good afternoon. Good afternoon to you all. Good afternoon. We are here to entertain you to you all. Good afternoon. Good afternoon to you all. Good afternoon. Good afternoon to you all. Good afternoon. We are here to entertain you to you all. Good afternoon. We are here to entertain you to you all. Good afternoon. Good afternoon to you all. Good afternoon. Good afternoon to you all. Good afternoon. We are here to entertain you to you all. Good afternoon. We are here to entertain you to you all. Good afternoon. We welcome you all in the school of peace and love. We welcome you all in the name of the Lord. Welcome. We welcome you all in the school of peace and love. We welcome you all in the name of the Lord. Welcome. We welcome Henrietta in the school of peace and love. Henrietta, you are welcome. In the name of the Lord, welcome. We welcome you all in the school of peace and love. We welcome you all in the name of the Lord, welcome. We welcome you all in the school of peace and love. We welcome you all in the name of the Lord, welcome. We welcome Henrietta in the school of peace and love. Henrietta, you are welcome. In the name of the Lord, welcome. We welcome you all. In the school of peace and love, we welcome you all. In the name of the Lord, welcome. We welcome you all. In the school of peace and love, we welcome you all. In the name of the Lord, welcome. We welcome our teachers. In the school of peace and love, our teachers, you are welcome. In the name of the Lord, welcome. We welcome you all. In the school of peace and love, we welcome you all. In the name of the Lord, welcome. We welcome you all. In the school of peace and love, we welcome you all. In the name of the Lord, welcome. We welcome our teachers. In the school of peace and love, our teachers, you are in the name of the Lord, welcome. We welcome you all. In the school of peace and love, we welcome you all. In the name of the Lord, welcome, we welcome you all. In the school of peace and love, we welcome you all. In the name of the Lord, welcome, we welcome our parents. In the school of peace and love, our parents who are welcome. In the name of the Lord, welcome, we welcome you all. In the school of peace and love, we welcome you all. In the name of the Lord, welcome, we welcome you all. In the school of peace and love, we welcome you all. In the name of the Lord, welcome. We welcome our parents. In the school of peace and love, our parents, you are welcome. In the name of the Lord. You are welcome in the name of the school. You are welcome in the name of the school. I can see in you the joy of for us. You are welcome in the name of Oh, you are welcome, you are welcome in the name of the school. You are welcome in the name of the school. I can see in you the joy of for us. You are welcome in the name of Oh, you are welcome, you are welcome in the name of the school. You are welcome in the name of the school. I can see you, the joy of for all. You are welcome in the name. Oh, you are welcome, you are welcome in the name of the school. You are welcome in the name of the school. I can see you, the joy of for all. You are welcome in the name of the school. I have a message. Congratulations. I have a message for you. God has sent me to you. I have a message for you. God has sent me to you. Listen, dem say, dem tell you say, say you can never be the one. But God say, make I tell you say, say now you in Jesus. In one month, in one week, you will sing a new song. In two days, listen that, you will hear. Congratulations, I was in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Dem say, dem say that, that I can never be your wife. I've seen, I've seen that. I've seen that. Oh God, oh Lord. No, no, nobody, nobody. Who can change his mind about me? Many ways, many ways. I have been this grateful ever and ever. Congratulations. Congratulations. I No more tribulation. Thank you very much, and we are calling Going further, I would like to introduce myself. My name is Suleiman Baji, a student of Busura Lower Basic School, currently in grade 6 Green. Before, I'm here to read a poem about education. Education, the key to freedom, the passport to success, the inheritance of masters, the pillar of a kingdom. Education is the best property to have. It is the only assurance of a better future. Thank you, God, for giving me education. My mama tell me education is the best. It can make me to be a renowned person in life. Now I know what she means. I have overcome my discrimination by my education. Cost you, but it will never lose you. Friend may betray, but education will never betray. Value it in your life. Thank you all for your wonderful kind attention. And thank you all, MRC Holland. May you live long and prosperity. Thank you all once again. That is the head boy, Suleiman Baji of Busura Lower Basic School. From Suleiman, we are calling Press Club. Thank you, thank you very much. Thank you, thank you. Press Club, thank you very much. Let us give them a round of applause. We are calling Fatmata Ba. He have also a brief speech to congratulate MRC Holland for their wonderful job that they have rendered to the community of Busura and its surrounding. Just hold your mic. Good afternoon, Mr. Speaker, head teacher and staff of Busura Lower Basic School. Good afternoon, the SMC and the PTA of Busura Lower Basic School. Good afternoon, Madam Sonko and the delegation here present, distinguished ladies and gentlemen. My name is Fatmata Ba, a student in grade 5. I am here to read a poem about the importance of education. Education is the light of our life, a gift of academic life. Education is the key to a bright and rewarding future, a glue that joins our dreams like a suture. Education, the path that drives success, a smooth drive to our greatness. Education gives our thinking different appearance and helps to drive away all our ignorance. Education leads us to path prosperity and gives our tomorrow a sounding security. Education, the process of teaching and learning, which will help us in our future earning. Education, sharpening our true characters is the motto leading to the successful life. Education, the progressive discovery of our true self and exploitation of the potential ourself. Education, a better safeguard of life than a standing army, a lifeboat that see us through our days of stormy. Thank you all for your kind attention, but more thanks and salutation goes to Madam Sonko and her team for their kindly and timely support they rendered our community. Thank you all. Let us give her a round of applause. She is Fatmata Ba. They say you should leave at the door. Huh? They say you should leave for now. Yeah. She is Fatmata Ba, a student of grade 5. The speech is very touching. Next on the agenda or itinerary, we are inviting the director, who is Lamin Fatajo, to give a speech to the gathering. He is our able boss. We are welcoming our boss. Give him a round of applause. I want to observe all the protocols, the MC, the Alkalo, deputy governor, the elders of Busura, ladies and gentlemen, the delegation from MRC Holland, teachers, students, everybody here, good afternoon to you all. It's a pleasure to be associated with this inauguration. I remember when we came here the other time, you look at the condition of the school, and today you would assume being in a different environment. Thank you, MRC Holland. I wouldn't want to say much, just to tell you that, as I said in other forum, education is a constitutional right. Every child of school-going age in this country has the right to education without discrimination. That is inscribed in the Constitution. And education, the Ministry of Education is assigned to execute that constitutional declaration. And that is why every child must go to school. Education is always gauged by what happens in the classroom, that teaching and learning that is happening, and we are gauged when examination results are out. And the examination results are determined by the teachers and the students. So we must return responsibility to the teachers and the students. You cannot have the infrastructure and resources takes place adequately in the school so that the quality that we are yearning for also comes out of the school. If you are provided, too much is given, much is definitely expected. So we also expect a lot from you people. On behalf of the minister and everybody, I want to thank everybody for coming and gracing this occasion, much more to MRC Holland. Thank you very much. Okay, a baraka baake, director. Kumoo sutiyaa kamma, a ye meŋ fo wo le mu, a be tenturoo aniŋ jayiroo la MRC Holland ye wunduŋ ni maamuŋ yo aniŋ duŋ jamaa Gambia kono, karambuŋo to. Itelu be wo noo kaŋ almost 90 percent. I la dookuwo ñiŋ ñiiñaata le, a be jayi la, a be tentu la. So ate le mu ntolu la keebaa ti meŋ be maraliŋ karambuŋo to, a la ofisoo be Birikaama jaŋ. So wo le mu Mister Jeete, a ye meŋ fo, a baraka, Mister Jeete. Mister Fatajo, yoo, a baraka. Mister Fatajo, hakketo, a baraka, Mister Fatajo la. Okay, niŋ a bota wo to, kumandiri doo meŋ ka naa, wo le mu, mbe Lamin Seedi le kumandi la, ñiŋ chairman MRC Holland, n lafita ate fanaa ye naa, a ye domandiŋ dii. Okay. Okay, ali baraka baake. A ye buñaa murundi naŋ. Foloo to, Baaba Kallo kumandi la, wo le mu deputy governor, puru a ye naa kuma kiliŋ warante fula fo moo bee la. Deputy governor, ŋa miira ate le ñanta ke la last ka diyaamu. No. Baaba Kallo ñanta last. Last. Last, okay. Sorry. Sorry. I think, okay, sorry. Mbe Lamin Kujabi kumandi la, the retired head, a ye kuma kiliŋ warante fula dii, a be meŋ fo la. Yoo, n si a hakoo bondi, i ye a loŋ niŋ boss diyaamuta, doo buka diyaamu. So, deputy governor, niŋ wo diyaamuta, diyaamoo banta le, wo le ye a tinna saayiŋ diyaamulaa kiliŋ fula be kooma, wo le ye a tinna n lafita wo le diyaamu. A baraka baake na boss Suso, mbe na boss kumandi la, Momodu Lamin Kujabi, a ye naa kuma kiliŋ fo, haa, janniŋ mbe kunkoo niiroo futata toŋo to. Ali ŋa buloo dii Mister Kujabi la, retired head. Thank you very much. Noble Sakalam Daniel, Tongan Headmaster ti. Mister Kujabi. Thank you. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbe moo bee tentu la, mbe ali too la, ali moo la kontoŋ na. Bisimila, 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 jamaa toli alati. Special Foundation, aniŋ mistress fanaŋ be jaŋ, meŋ mu Madame Sadik, director fanaŋ be jaŋ, ñiŋ director Fatajo wo le taa mu school ti. Ntolu na able boss ti, a diyaamuta waati woo waati le, ntolu maŋ ñaŋ na diyaamu la le. Bari wo be wo ñiŋ be kuwo doo le ñaama, mbe a tentu la, mbe a tentu la, mbe a jayi la, a ye kalamoo meŋ fo jaŋ. The next point, n lafita meŋ fo la jaŋ, wo le ñiŋ ti, MRC Holland ye a kata baake le ñiŋ Busura sansaŋo to. Bari MRC Holland, semi faale wo le ñiŋ ti, Madame Sow, i ye wo buildinoo je le jana. Wo buildinoo buka 40 children taa noo. Wo buildinoo i ka meŋ je le jana, ntolu ñanta a tee la le ŋa doo loo, na able boss, wo fanaŋ diyaamuta le, wo ñanta signing ceremony. Mbe lafiriŋ Madame Sow ko ye wo buildinoo juubee n ye. Kaatu 30 doroŋ ne taa. Aduŋ dindiŋolu meŋ be classoo kono, a taata fo 50 something. Mbe i daani la, mbe i daani la, moolu maakoyi, puru wo buildinoo ye dana a ñaama. So, mbe moo bee kontoŋ na, mbe ali jayi la, taxes meŋ be, moo woo moo meŋ be ñiŋ kafoo kono, mbe kontoŋ na, mbe a fo la le ko, alhamdulillahi rabbil alamin, ali ye a kata baake le, ali ye a kata baake le. Thank you. Thank you very much, Mister Kujabi. Mister Kujabi. Yee, mbe Mister Kujabi kontoŋ na, mbe a jayi la, i la diyaamoo diyaata le, a ñiiñaata. So, diyaamulaa doo koteŋo mbe kumandi la, wo le mu moo meŋ ye n bendi jaŋ. Ŋa buloo kosi a ye foloo. Ŋa buloo, ali buloo, ali buloo, ali buloo, ali buloo. Mbe Henriette kumandi la. A la Gambiyankee, i ka wo le fo Ñiima Sonko. Mbe wo le kumandi la, ate le mu country coordinator ti, meŋ be naa la, a ye diyaamoo, a ye kumoo dii, a ñanta ka meŋ dii moo woo moo la, meŋ be Gambiya aniŋ moo woo moo la. Na able boss wo kumandi la. Ali ŋa buloo kosi. Ate le mu moo ti meŋ loŋ ko a be ñiŋ kuwo bee kooma. Ali baraka. Salaamu aleykum. Mbe Busurankoolu bee kontoŋ na. Mbe teacher niŋ master niŋ luntaŋolu fanaŋ bee kontoŋ na. Bii naata ñaameŋ jaŋ sewo lem. Kaatuŋ education, moo kiliŋ te education samba noo la. Teacher, headmistress dammaa te karamuŋo beteyandi noo la. Teacher dammaa te a la kalaasoo beteyandi noo la. Saatee moolu fanaŋ taa noo la niŋ mansakunda mee maakoyi. Mansakunda taa noo la niŋ saatee moolu maŋ karamoo bambu. So, ŋa Busura tara ñaameŋ, ŋa tara Busurankoolu ye i la karamoo bambu baake aniŋ wo le ye n sewo baake. Foloo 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 meŋ fota fo kabaŋ, kabiriŋ na contractor Buba Jammeh naata puru ka naa dookuwo ke jaŋ, saatee mulu wulita i ko itolu le be bulokoo bee kosi la aniŋ i ye wo le ke. Luŋ doo, m futata jaŋ ko wikenoo kono, dimaasoo somandaa, n ko haa batu ŋa jenke Busura ŋa a juubee meŋ bi jee, dookuu be ñaameŋ. Wo luŋo naata ŋa seto baa tara jaŋ. Aniŋ wo le ye a yitandi ko saatee moolu, saatee bee i ye karamoo bambu. So wo ye n kontaani baake fo labaŋo kabiriŋ saatee moolu ko i suulata simenti sansaŋo la. N ko haa, ntolu jamaa jamaa m buka sementi sansaŋo dooku de, n ka waayee sansaŋo dooku. Bari niŋ ali tolu fanaŋ ye a katoo ke, ntolu si simentoo ke. Ali ye bulokolu kosi, ali ye looroo ke, aniŋ wo le naata ke fo sansaŋo loota. Niŋ a je n ka ñiŋ bee fo, karamuŋo la ñaato taa lem. Kaatu n too ŋa buŋo loo, niŋ ŋa buŋo loo n ka a dii saatemoolu la, n ka a dii mansakundaa la. Bari n too la dookuwo a ye daŋ dulaa soto. Haa, n ka siraŋo naati, n ka kudoolu naati, n ka jiwo loo, n ka kuraŋo saba. Bari niŋ wo bota jee, niŋ n too bota jee, saatemoolu aniŋ mansakundaa lem. Meŋ fota jaŋ fo ka baŋ, mansakundaa te karamoo bee mara noo la niŋ saatemoolu mee la katoo ke. So ñiŋ moo hamoo bi jee, jikoo bi jee ko karamoo a be yiriwaa la, a be mee la, a be ñaato taa soto la. Aniŋ maaloŋ mansakunda minisitiri ye meŋ muta de, nte te feŋ fo noo la jee. Bari niŋ i ye na yaamaroo ñininkaa, m be a fo la i ye Busura ke grade 7, 8 and 9 folo. Iyoo, n lafita ali kontoŋ na n na siponsoroo tooyaa la. Mennu ye depansoo ke ka ñiŋ buŋolu loo, ka ñiŋ dookuwo bee ke, wo le mu Jan and Maureen Schouten ti. Holantinkoolu loŋ. Itolu la jifoo, ñiŋ karamuŋo ntolu ka bee meŋ loo, itolu la jifoo wo le ka wo ñiŋ kodoo bee bondi. Fente i ko hani niŋ ntolu ŋa yiriwaa baa soto, na yiriwaa be dasa la niŋ na siiñoo maŋ yiriwaa. Wo le ye a tinna n ko i ko fo na Gambiya dindiŋolu fanaŋ ye karaŋ, niŋ Gambiya dindiŋolu fanaŋ karanta, itolu fanaŋ ye yaatoo saa sutulaa wo kono. So ñinaŋ ite i maŋ naa noo, bari nto na ofisoo bee wulita ka naa jaŋ puru ka naa buŋo yele. What else? Ñaamira na kumoo danta jee folo. Sonko wo bantaŋ yiroo le. Iribaadi be wo bantaŋ yiroo. Tubaaboo sonko le ye bantaŋ yiroo. Iribaadi wo bantaŋ yiroo. Wallaahi ye wo bantaŋ yiroo le. Billaahi ye wo bantaŋ yiroo le. Iribaadi sonko wo bantaŋ yiroo. Iribaadi sonko le wo bantaŋ yiroo. Yemma Sonko le ye bantaŋ yiroo. Yiribaadi baŋo bantaŋ yiroo. Yiribaadi baŋo bantaŋ yiroo. Yemma Sonko le ye bantaŋ yiroo. Taŋ fo siyo bantaŋ yiroo le. Yiribaadi baŋo bantaŋ yiroo. Yemma Sonko le ye bantaŋ yiroo. Alibarika bantaŋ yiroo. Alibarika bantaŋ yiroo le. Allo, allo. Then the last certificate will be given to Miss Henrietta by Mistress Savage. The last but not the least, wo le ñinti ko i ye present doo soto mi ye a loŋ ko special present le, mi ye a loŋ ko alkaaloo aniŋ Busura Youth Task Force la chairman mi keta Basir aniŋ task force bee tooyaa la. I ñanta, Busura Task Force bee tooyaa la, i ñanta present doo le dii la MRC Holland Foundation la. It's a very, very big special surprise. So we can march to that corner there, then you will see the surprise. Okay. Yes. Give me this.